Revelation chapter 3, verses 15 to 18. Amikheak akhiukki kaku 3, athrün 15 chingnü 18 khiungde. Ha chingnü topic isa yu mük ju, be black or white, God is not gray. Ha chingnü isa bolung chama chiba. Ha ching kimki isanü akheahbanü Revelation amikheak akhiukki kaku ching tsü dema, alamshe yung, adakshe yung, alamshashaki nyanya do. Bang michoki she lamshasha de küdanü lasho tüküshe mayokhicho do. Shasha lachoba do. Züp züp müla de shasha lacho geshe nyanya. Jutsü Thrünpuhnü api münjak chingnü nü alamshe yung, adakshe yung, arüngshe yung, inü i mün chingnü nü alamshashaki mülu khita ba da zala isa Bible ching. Version khürü ching mükhiuk khita, mükeke thu da ba cho do, junangde da ba Thrünpuhnü isa ju amünjak chingnü do. Ju khülang. Tüsho version khürü ching da cho inü nü mülüm ha ba ba. Atranyen de do. Mülu khita ba khide khi ju a mütranyen do. Tütüshe mükhiuk ha ba, mükeke atranyen de do. Tüsho mülüm ha ba. Letra hüzanü, shum sayap khi ju mülu khita, mülüm khita ba cho do. Ju dürü khülang nangde isa akin re ju. Adakshe yung, arüngshe yung de alakhi ju. Junangde Thrünpuhnü mülu khita ba. Thrünpuh miki atranyen be ju dema. Ju alamshashaki ju. Thrünpuh miki atranyen be khülang a. Jumonü, isa, amürak asho ha ching topic ching taki. Amürak asho amürak thsang. Amüye asho amüye thsang. Tüna, buluk do dela, Thrünpuh ju abuluk yung. Do. Thrünpuh ju buluk do, ju abuluk de ki gray do, gray color ju. Abuluk do, buluk do, amüye she yung, tüsho düm khülang she yung de, color ju anü khülang buluk do lacho do, ju dürü gray, Thrünpuh ju ju dürü yung. Aina nangde do, glass nangde, isa ju müsang püram do alaya isa ju do. Ju thacho ha topic ching taki. Amürak asho amürak lang, amüye asho amüye lang. Ha ju topic kimki inü yimkhit kheanü, thiyukhüan khülang lümkhi do. Thiyukhüan tsütsü yung, tütüshe ade isa friend circle ching dünjikhi do. Isa college khülang ching a. College shisho kü ching a ni mütha. Tütüshe college khülang ching la suki, isa müyamrü khülang ju akhiungnü ashor war la do. Ashor war do sho jude, ga phone kü bik mütsü. Amünyan kamsho amünyan kam wa ang, mihtsürü kamsho mihtsürü kamang. Dikirok do. Junangde. Amürak asho amürak, amüye asho amüye kamang. Dikhi kifa de, akhiungnü anyurü ju za thürü do. Amüsüh asho amüsüh kamang. Amünyan asho amünyan kamang wa ang dina. Amünyan she yung, amüsüh she yung, nyam nyam do. Nyam nyam sha, kheas mung milim jakjak do. Akheaba milim jakjak. Isa ju, nyam nyam lasho, isa ju, Thrünpuhnü mülu khita wa. Mülüm khita wa do. Jumonü, Thrünpuh yu ching, amürak asho amürak lang, amüye asho amüye lang, dikhi ju, Thrünpuh ju, abuluk yungle jumonü, mütsan mükhide lang, tüküngde lang, dikhi, ha ching, berübo rübo. Amüjo kyonyo rübo, athunu zü rübo. Lep dikhi ha ching, gede khe bin lanü. Thrünpuh ju clarity, api ju Almighty, tüsho api ju khülang, mütsan mükhide alakhi amüsüh khülang a, do. Thrünpuh ju ajiji, buluk do alakhi, müa do alakhi, ju dürü yung, müa sülük do alakhi yung. Tütüshe Thrünpuh ju amüsüh khülang a. Jumo junü isa ju she, amürak asho amürak lang, amüye asho amüye lang. De, ha ching topic ching ta ju. Be black or white, God is not gray do. Thrünpuh ju anyam nyam yungle, Thrünpuh ju amüsüh ale, jumo junü, isa ju api kin rübo ale, isa ju Christian rübo ale, isa ju amürak asho amürak, amüye asho amüye mütsan de alakhi, mütsan mükhide alakhi, isa ju alaya do. Pure ju, kesa lashe, pure ju müsang do lasho do, glass nangde. Junangde isa azü azo, athrü aliber alala ju, kimki isa Thrünpuh rü arüngyam ching aza chonü, judu sogi isa, amüsüh rü, isa ju athülün ki mihtsürü khülang kanangde, Thrünpuh miki kheok chok do. Inü supporting passage khülang, nyo khyamde inü reflect thsanü, ha ching, Mathi hümpu 12, athrün 30 ching, kheahke. Matthew chapter 12, verse 30. He who is not with me is against me. She i lung mülanü apinü i ajihchoh. She ju i lung mülanü apinü i ajihchoh. And he who does not gather with me scatters abroad. To. Sherü hanangde mukhungde marüchonü api a himüzüdala, chakmüzüdala to. Himüzüda ji isanü hioshihchoki ji ju kimkishe dakiki amülachoh to, hi thsü to. Himüzüd kama sa de lang müzüdabachoh. Junangde sherü i lung mukhungde marüchonü api ju a chakmüzüdala, himüzüdabala, adride kamala to. She i lung mülanü apinü i ajihchoh. She i lung mülanü apinü i ajihchoh. Ju amütsan, Thrünpuh lung labah ju tümü, amukhung ching arübah. Boto layak ching Thrünpuhnü amulongkhi ching thiyuro kheaknü mübah la labah. Tümüde Jisu ju thiyuro abah to, "I am the truth." I thiyuro de thado le, isa ju thiyuro mülasho, isa ju Thrünpuh ajihchoh. Thrünpuh lung müla. Thiyuro lung isa ju lasho, Thrünpuh lung lale isa ju Thrünpuh müyamrü khülang a to. Jisunü, "I yu khümbo, nüsabonü anisho, nüsa i müyamrü, nüsa i müyamrübo," de api jingyanrübo ki apinü thakheah to. Junangde isa ju, "I am the way, the truth, and the life," to. Tüsho, "God is love," de thado, Thrünpuh ju amuzho a to, Jisu ju amuzho a. Abuh Thrünpuhnü thiyarü jihkhi love, token of love to, gift of love. Thrünpuh rü amuzho thsambah isa kilim jihrü jihkhi ju Jisu Khrista. Jumonü